Megantoni en vivo. Desde estos momentos, infórmate en 5 minutos de las noticias más resaltantes del día. Oga, maika aka nonaigake otimaganira Kamiseaku, maika nonkantaigakempira, nompaigakempira niagantsi, pokaigakempi aka oniaganira Megantoni en vivo. Yogari tavageigirorira Registro Civil iaigake paniropage anta otimagetaganira aka Megantoniku itsirinkakoigakerira iragaigakera iDNIte matsigenkaegi. Okaravageti itsirinkakoigakerira 1200 gaigankitsirira iDNIte. Itsirinkakotasanoigakeri ikyaenkarira mechoiganankitsirira ashi iragaigakera iDNIte. Yogari tavageigirorira Registro Civil Megantoniku iaigake anta otimagetaganira, itsitiiganakerora irantaiganakerora trámites DNI, inti itsirinkakotasanoiganake irashiegi iDNIte ikyaenkari mechoiganankitsirira maganiro Megantonikunirira. Yogari tavageigirorira ULE Megantoni yamutakagantakero programas sociales, mataka itsirinkakoiganakeri 532 familias maganiro aka Megantoniku. Ogari tsirinkakotantatsirira Megantoniku ashi programa social, irorotari yamutakoiganakerira timantaigarorira, maganiro matsigenkaegi terira intimakogetumate iarakipage intiri aikiro timakogeiganankitsirira. Irorotari oneinkani aikiro otimagetanakera pashinipage programas sociales, kañorira Bono 600. Ogari tavagerentsi mantenimiento yantaiganakerira anta otimaganira Sensaku ashi ikiantaigarira ananekiegi, imatanakero yovetsikaiganakero, yogonketakoiganakaro 99%. Ovetsikunkanira okyaenkarira ikiantaigarira ananekiegi primariaku anta otimaganira Sensaku otimakero cinco bloques. Onegintetanaaganira ikiantaigarira, ikivakotantapiniigemparira, onantagetemparira cómputo, isekatantapiniigemparira, iragaatantapiniigemparira iriniate, ineginteiganakero iragatikantapiniigemparira ontiri opashitantarira. Magatiro timagetatsirira bienes yantavageigantarira tera onkoneatakote. Chapi itsirinkakoigakerora tavageigirorira patrimonioku. Magatiro oka koneatakotankitsirira onti amanantunkani pairani shiriagarini visanankitsirira. Megantoniku okarati 6460 bienes, kañorira botes, motofurgonetas ontiri motos lineales, onake 30% opegagetaka magatiro. Okari amanantunkani onakera gestión visanankitsirira paira. Irorotari maika nokamantaigakempi, intagati tsonkatapaaka mani oka koneatagetanankitsirira kamantantagantsi aka Megantoniku en vivo.